So, Jörg, bist du wieder da? Ja, jetzt bin ich wieder da. Ja, aber hast du die Äpfel geholt? Ja, ja. Heute am heiligen Sonntag. Oh ja. Früher hat man da gesagt, Sabbatschänder. Das sind Sabbatschänder, wo am Sonntag selber schaffen. Ja, aber die Äpfel, die habe ich jetzt halt einfach holen wollen, weil letztendlich bin ich die ganze Woche weg gewesen. Und ab nächste Woche nimmt der Schütz an zum Abliefern. Und dann habe ich gedacht, jetzt kann ich auch mal ein bisschen romen und mal gucken, wie es im Lächle aussieht, was alles so ist. Und dann nehme ich halt eine Kiste Äpfel mit heim. Finde ich jetzt nicht ganz so schlimm. Also, hast ja nicht Rasen gemäht. Nein, das nicht. Hast bloß ein paar Äpfel geholt, ja. Das ist noch nicht so, sonst, aber da gibt es ja, früher ist das so ein bisschen Mode gewesen, dass man im Sommer es geschafft hat. Und das hat es immer geheißen, das sind Sabbatschänder. Also, wenn man natürlich Heu machen muss, dann kann man ja da vielleicht nicht warten. Ja. Auch in der Ernte ist es halt noch so gewesen, wenn das Wetter danach ist, hat man halt dreschen müssen. Hat man dreschen müssen, da hat man halt gedroschen, das ist ganz klar. Ich denke auch, dass der Erntevorrat. Aber da hat es auch Leute gegeben, wo gesagt haben, wir brauchen am Sonntag nicht dreschen. Das hat es da also immer oft geheißen. Ja, da ist recht, weil es so rechte Kette hat. Also, schönen Sonntagabend. Ja, ebenfalls. Hey Leute, hat es euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in meinen Kanal rein oder auf meine Homepage, da hat es ein ganz nettes Programm. Bei uns ist nämlich etwas geboten.